M sugh mbatamen hen mkombo ne cica cii. M sugh Secretary Ado. Ortamen Mugu. Ortamen Agatsa Usu. M sugh ortamen Akpe. Secretary Ado, Senior. Mkombo nyian ne yô, mkombo nyian ko m soo me ha ko m fa hen yô. O mo. Na ngu cian pastor ashe nyian ga. Agatsa Usu. Ne ngu ne ha ko. M soo kaan a we ga. Nyian de cian pastor ngu ana ngu ga. Ngu ana pa ngu ana. No, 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 no. So yô, mbatamen tsô, kpa mbatamen, pa na ya, pa na ya. Plane is this? Ala ve u tesen. So, ortamen Secretary Ado. M sugh mbatamen shi kpaa cica cii. M sugh Secretary Ado. Nahan hingir er se er msen se bee yô, me za hemen u yilan mbaagenda. Agenda i hiihii yô, ka agenda u ortese, iyange i launching, nahan ne wa zwa. Agatsa Usu. Wase zwa, ôr ortese kwagh cii u se yila un heen yô. Ortese. So, ortamen Agatsa Usu. Launching se sembile, sembile ne ne. Nyaregh ki kera ki nyôr tsa ga. No, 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 no. Agatsa Usu. Kure ishima, shi vihi cii wa ortese kwagh. Kwagh se lu a jighilii ga, ortese. Se soo kaan a we yô, Orkristu civir kwagh iyol nahan ga. Man or soo gema kaa ka nôngo. M kese m kua ikyônough. Nada hacha. What type of plane is this? Ortese, se yila u hen ijiir i se kaa u yô. De kuma kwagh yan er. Nyenyen se ve ungwa mbu a hen nahan er launching lu bee. Nahan u tôô inyaregh, u gba yem. E dey smoke igbo. Kin yô, mba i da taki u sha gbenda. Ortese, engine mato hembe. Kwaghtuma hembe. Liga wou huan a hua kpa pe. Driver kpa shi kpe. Driver kpe. Ortese, m soo kaan a we cii, inyaregh ki u lu a mi la kpa, ki gen nyaregh ki ngi a yô kônde. Man ortese we kpôô kpôô ya kwagh a lu ga. Nahan se mba kaan a we, ortese. Or se hii ve, u civir kwagh iyol la. Orkristu civir kwagh iyol nahan ga. Akpe. Kwagh u mo. Kwagh u mo. Secretary Ado. Mo lu kaan a lu sha mi yô. Wa ve. Sha mi je yô. Ortamen, kwagh u u ôr ka sha mi. Ortamen, u ôr ka sha mi. M sugh ikpaa cii, m sugh mkombo. Kwagh ne vihim kpishi. Kpa m ngu a ma u yila Aôndo. Sha er a kura uma wam, m fatyô u nengen a iyange i nyian a ashe yô. Alu ka sha mkor u Aôndo kuram ga yô, ma m fatyô u nengen a iyange ne ashe ga. Sha ci u yange mbaiv mbala yange ve tam a ta kpôô kpôô. Ka tahav mbu Aôndo. Ena ve ne hingir, mbu ôron ka tahav mbu Aôndo. Ka Aôndo yange wasem. Me kaa hanma or cii u nan ne jighjigh Aôndo yô, Aôndo wase nan. Ka kwagh la ne mba Mbakristu, se ne mba inen u mba ne nan jighjigh Aôndo yô. Alu ne iyol yen ne timbir ken Bible, se ne eren hanma shighe la kpaa. Ka mbala mba ve suur sha Aôndo yô, ve va. Ka nahan because u lu cii ne war ikyondo la, ka Aôndo yange tume, ka ibia ne Aôndo. Mo iyol yam m fa kwagh yan war je kpa, ya ka i lu van je, mtuma ngu ôron me ga. Ya hii kwagh la ken kpa, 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 mo wan je m kaa me ga. Iti Yesu kwagh mo, m ma di er mo, ken iti Yesu. Shi yange ve ta kwagh la, ka ve yan a ta per, ka yan per, ka ve yan a ka a yem je la. Ka Aôndo yange yange kwagh la ye. Se wuese na Aôndo. Ortese, mo m ngu her kpa dem za zwa. Za. M sugh mbatamen cii. Secretary Ado, se u mba sugh un. Mbatamen mba kaan er, i kaa ve er, iyange mbaiv yange ve ta u la, yange ior mbala lu a machine gun, ve ker machine gun kôr ha engine, penetrate engine, kar ta driver, pe ikyondo, kar inyaregh ki yange ki lu shin boot kpa gbon kar yanda kôr inyaregh. Nahan inyaregh kigen ki saa shi. Nahan we i ta u kundu kane. Ikyondo pe, liga vihi. Ma kwagh môm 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 er u ga, wan ivav, wan iyol. Sa kwagh ngu iyol ga. Nahan mbatamen mba kaan er we za ôr ka ve yô, u tese ve amount la. Ve kpa ve za. No, ti kpa bia ne ga. Kaa a mba jiin u za fa amount la u tese ve, ve kpa ve za hire. Kwagh la ka mban u jighjigh u a ker ven ve. Ne lu nengen nahan yô, ne kôr hanma kwagh cii. Nenge, ortese, kaa u, kwagh se kuma u ese u lu jighilii yô ga. Ortese, nyian gba se wa u ikyav. We u mo hen u Kristu wese sha. Go, go. Yem yô, se ya la. Akpe, nenge. Mo bia. We ya tsô na mo m ngu yan. Mo kpa na mo, na we na kwagh ye. Mo ye. Akpe, mo ngu yan. Secretary Ado. Mo ngu yan. Orkristu civir kwagh iyol. Mo ngi. Kwagh ne bi nyôr se ya na. Mo ngi. Ortese. Mo kpa ye ma. Ikpa je ko nenge una chi mi ka una hala ka. Ko. No, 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 no. Jighjigh mo lu kwagh ni tabu.